Uda dibuha praga balu mala de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube I K P Hilo Anakalang. Pada pa batarangu ya na pulu ni Mauri mala de kata habaya. O Mauri lima langu i maka pamanamu ya na paai na panamu mu ta lalu muru kuma. Na dangu na pahaga ma na padadar ati, taka na biha madimu na mawoga ma kalua ba ma muka patidu na bolu daba na ta muru kuma. Mata kam paharai nya ka na muru kuma lai au Mauri na pulungu ya kadika na mapanamu gama. Amin. Uda dibuha na pulung na prangga terahna ya wal na ta Renungan Wasiat na judulna Na Biha na Mauri Dapa Aimangu Merana. Na pa ita da ta hura tu Samuel haingi taka wulu 5 ba jar namu na mawina na linguna. Tanau naka na lima ni Mauri bana palu pa mayilaha na tau Asdod waingu wiguru panyaki pa madau tadanga. Ngera na bada gaba ni Mauri. Ul ai buha bata pangada ka naka na biha ni Mauri ti pamera naka na kapalu na mabakulu na mahaga na nawiwa bakulu. Daing na bana yoyangu na kapalu. Tanau yala naka na kuaha ni Mauri. Mera na nawiwa bakulu na mayoya ya na kapalu langka na bakulu. Daing mamatarungu. Kul panahada ka naka nawiwa. Tanau yala naka duta tau rara. Langka gamera yala na naka luada. Daing mamamera nya na biha madina Mauri. Uda buha na pulung na prangga terahna ya na panewi ya ngera na na hura tu bakul Taurat Allah na paparima na na tau Filistin walung ta tau Israel. Deki deya na hura tu bakulu maka da tau ya ta pinu panyaba da ta katoda da na Dagon ta katoda da na tau Filistin. Taka Mauri na pataka nya na biha na. Na pamiya miya ya na katoda Dagon ta karaha na na hura tu bakulu na Taurat Allah ni Mauri. Mauri na palu ha da tau Asdod. Waingu wiluhu wiguru tada na na hukungu na pakolida. Gane na madadi pa ita neka na kalua ni Mauri. Ba iye meka Mauri duna na ma pengu pea. Uda dibuha gane na paraha na na tau Filistin kata nau daba na na tau bana manua tunya bana madauta ni Mauri. Arai hibal paduta kata manua tunya Mauri. Kata tau na wili ni Mauri. Mera na nawiwa na pada pamukangu bata opa ya. Tanau yala naka na hala da bata haga ni Mauri. Tidi kada naka bata pawawi ki da ta haga ni Mauri. Apa ruga kudungu apa tagur dina ati da. Mala kata pa ati kata pa halaku ya. Gane na pa buku ni Mauri ta lalu muruku da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri rangu meka na pulungumu mata kama patada gu ka o Mauri ba iu au mamaka. Ba iu au pada patarungu ba haga gu. Iu ka au pamaningu da imang ka kalua hawangu. Iu ka o Mauri pamanungu. Amin. Uda buha de nau nak na pulung na prangga terahna ya mala de kata like, subscribe, kata baru.